eye cannot say to the hand, "I don't need you." 1 Corinthians 12:21. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Who Do You Need? was written and read by Mike Wittmer. 1 Corinthians chapter 12, verses 12 through 14, 18, and 21 through 27. Just as a body, though one, has many parts, but all its many parts form one body, so it is with Christ. For we were all baptized by one Spirit, so as to form one body, whether Jews or Gentiles, slave or free, and we were all given the one Spirit to drink. Even so, the body is not made up of one part, but of many. But in fact, God has placed the parts in the body, every one of them, just as he wanted them to be. The eye cannot say to the hand, "I don't need you." And the head cannot say to the feet, "I don't need you." On the contrary, those parts of the body that seem to be weaker are indispensable, and the parts that we think are less honorable we treat with special honor. And the parts that are unpresentable are treated with special modesty, while our presentable parts need no special treatment. But God has put the body together, giving greater honor to the parts that lacked it, so that there should be no division in the body, but that its parts should have equal concern for each other. If one part suffers, every part suffers with it. If one part is honored, every part rejoices with it. Now you are the body of Christ, and each one of you is a part of it. Who do you need? A famous athlete sat tall in his seat as he prepared to fly to the championship bout he knew he'd win. A flight attendant walked by and said, "Sir, please fasten your seatbelt." The man smiled. "Superman don't need no seatbelt." She replied without missing a beat, "Superman don't need no airplane. Buckle up." And he did. Success can swell our heads. We don't need a seatbelt or a flight attendant telling us what to do. We can take care of ourselves. If we bring this attitude to church, we're like an eye that says to the hand, "I don't need you," or a head that says to the feet, "I don't need you." The truth is, every part of the body is needed, and those parts of the body that seem to be weaker are indispensable. We're made in the image of the triune God, the Father, Son, and Holy Spirit, who thrive in an interdependent community of love. The God who exists in perfect relationship within himself made us to be in relationship with others in life and in the church. We're not all the same, and that's a good thing. If the whole body were an eye, where would the sense of hearing be? We're not all the same, but we're all indispensable. Who helps you at your local body of Christ? Tell them you notice, that you see them, their service, and ask God to show you where you can serve other believers. Let's pray. Dear Jesus, thank you for placing us in the body of Christ, where we can be cared for and care for others in need. Please empower us to serve from where you've placed us, and help us to humbly receive the gifts and service of our brothers and sisters. It's in your name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. Why did God create us to need others? Who can you thank for their service to you? Rokui el tekoi el tuobed er a ngerel a chad er a chutem a meluches er a buk er a eanged. A mekngit el tekoi el lolekoi a chad a kora ikel mekedorm el teblo medal saider. A uchei er a letemellii a cheraro a tekingel a chad, e a kedorem el olsengel a chad a bai obult e tomellii. Omosiuekl a mekngit el tekingir a rechad el eko er kau e modars er a Rubak. Ng klou a klengeltengat me a deurreng eko er kau er a uriul. Di modars a rokui el ringelem el mo er a Rubak, e a Rubak a medengei e mo ngosukau er a uriul. Research shows that hackers may already be inside your network. Ransomware, email scams, service disruptions, cyber theft. Guardian Cyber helps organizations identify hidden threats, remove hackers from their systems, and strengthen their defenses before serious damage is done. We provide cybersecurity assessments, network cleanup, ransomware recovery, digital forensics, and expert guidance tailored for Palau and the Pacific. Guardian Cyber, Palau's cybersecurity experts, ready when you need us. For more information, email guardiancyber19@gmail.com or visit guardiancyber.online. Behavioral Risk Factor Surveillance System Palau, Radio Public Service Announcement. Mesulang, the Ministry of Health and Human Services is launching BRFSS Palau, a health survey for adults 18 years and older. If your household is selected, a trained interviewer may call and invite an adult to participate. Your answers are confidential and help Palau understand health needs, improve services, and plan for a healthier future. BRFSS Palau. Our health, our data, our future. Take the call. Your voice matters. Request for proposals. The Palau Visitors Authority, on behalf of the Government of Palau, is soliciting proposals from qualified certified public accounting, or CPA, firms to conduct single audit of the Palau Visitors Authority for fiscal year 2025 and 2026. Specifications and information contained in the request for proposal, RFP, may be picked up at the Palau Visitors Authority during government working hours from 8 a.m. to 5 p.m., Monday to Friday. Interested CPA firms are requested to submit a detailed proposal in accordance with the request for proposal to the following address: Ms. Judy Ann Sabino, Finance Manager, Palau Visitors Authority, P.O. Box 256, Koror, Republic of Palau 96940, RFP number PVA-2026-01. The Palau Visitors Authority reserves the right to cancel this RFP and reject any or all proposals in its interest and to reissue an amended RFP. A successful contractor must comply with local business laws and shall be subject to applicable Republic of Palau taxes and fees. Proposals must be submitted in one original and three copies in a sealed envelope and must be received by Palau Visitors Authority no later than 4 p.m. Palau time on July 30, 2026, which is the closing date of this RFP. Proposals received before the issuance date and after the closing date of this RFP will not be considered. Signed, Kadoi Dulod. Republic of Palau, Ministry of Finance, Property and Supply Division. Public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested business companies to supply BCBP uniforms and accessories for ROP. Specifications for needed items will be available after July 24, 2026. Interested businesses or companies may contact Ms. Charnel D. Sumang, Chief, Property and Supply Division, at the address noted below for copies of the specifications. Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone 680-767-2552. Fax 680-767-1016. Email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by federal grant P26 Trans F1. Invitation for bid number IFB 2826. Public notice July 10, 2026 to July 24, 2026. Bidding period July 25, 2026 to August 25, 2026. Opening date August 26, 2026. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on August 25, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number as well as the company name must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. Signed, Charnel D. Sumang, Chief, Property and Supply Division. Kedeb el subed er a kodall. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Madrangebuked Tommy Ormangsau Junior, Madrangesmos Makario Achi, Justino Maet, Uerkemul Noro Naruo, Adelbar Olbed Hilasio Ngiraibakes, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Ngirarois Francis Kip, Odaol Dulei Subris, Roman Mengloi, Esberakedung Edwin Chokai, Madalabai Harry Besebes, Iromel Benedict Mengloi, me a Hervin Siliang, el kirel a kodellel a ta er kid er a Erdraiterir el Iudtaka Mengloi, el mlo smecher er a tutau er a July 4, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a July 23, 2026, el di kemeldiil el cheldecheduch. Me aki mesubed er kemiu a rebebil er kemam me a dekauchad el chad er a Babeldaob, er a Keiukl me a Bedesbedall el mo er a Eouldaob, me a di bo modengei e mongiil er a kemanget e kom a kael subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed. Tia kedeb el subed el oltobed er ngii a Uong er a Etei Matias Erbai, Erdelchesong Pastor Suei, Iechad er a Butelbai Ling Inabo, Bai Elui Ngiratereked, Dwight Ngiraibai, Remeliik Blesoch, me a Konrad Chelechel, er a secherel me a kodellel a Rimirch Hayes Ngiratereked, el mlo smecher er a eai el kebesengil chelecha el ongeuid el buil, July 8. Me a le uaisei e a kemeldilel a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a lluich me a etiu el kebesengil chelecha el ongeuid el buil, July 29. Me aki mesubed er a rokui el chedemam me bo modengei e dongiil er a kemanget e kom a kael subed. Signed, Konrad Chelechel. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoech Miss Asaito, Ngirairekas Bautista Rechelluul, Petrus Itelmong, Dirratngerur Koreti Wasisang, Ngiraingas Piliani Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Kedesau Morales Remarui, Ngiratekau Bibiano Mad, me a Buikichad Jefferson Thomas, el kmo ta er kid er a Bechekeldil Akemi Elbelau Thomas a mlo smecher er se er a ongeim el ureor el Friday el edei el kebesengil chelecha el ongeuid el buil. A bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Sebadong el eai el kebesengil ongeai el buil, August 8, 2026, el di mo er ngii er a bai er a Ngerubesang. Me aki mesubed er a rebek el chedemam er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor me a Eouldaob me di bo modengei e dongiil er a sbedel me a teletelel a kemeldilel ngka el ta er kid er a Bechekeldil el di mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang e dongetmokl a bedenged, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngirachebaed Matthew Elbelau, Ngiraremoech Miss Asaito, Ngirairekas Bautista Rechelluul, Petrus Itelmong, Dirratngerur Koreti Wasisang, Ngiraingas Piliani Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Ngiratekau Bibiano Mad, Kedesau Morales Remarui, me a Buikichad Jefferson Thomas. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia subed er a kodall me a kemeldiil el oltobed er ngii a Ted Singich Sato, Ngirkebai Joshua Kumangai, Rechiungl Benjamin Iob, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Ngiratnger Hiob Mesubed, el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Eouldaob, me a Oreor el kmo a Denver Sebaklim, el ngelekel a Danihi Sebaklim, a mla mo smecher e mla mo ulterekokl a kemeldilel el mo er ngii er a July 17, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb e mo tuobed el mo er a Beliliou. Me a Ngcheangel, e ng sbadel a Ngiroilang Inao Sebaklim, Billy Graham Kemesong, me a ochedam er a Evelyn June Kemesong, me mosubed er a rebek el chad er tia el chelebuul. Ollei, e ng sbadel a Rteruich Harper Skang, Orakidil Makaria Moses, mosubed er a rebek el chad er tia el chelebuul. Ngaraard, aki mesubed er a Esang Olkeriil, mosubed er a rudam me a rengalek, e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Tokubets el sbedel a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang a mo er a Keiki Obekelou, e olturk me le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Ileakl el sbedel a Ted Singich Sato a mo er a rengelekel a Shiro Masakuma, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngardmau, aki mesubed er a Masae Kumangai, me outekangel el mesubed er a rebek el dekauchad el kirel tia el chelebuul. Ngeremlengui, e ng sbadel a Bedul Douglas Markub, Marciana Maidesil, Blas Lawrence. Ileakl el sbedel a Tet Singich Sato a mo er a Ngirturong, mosubed er a rebek el dekauchad el kirel tia el chelebuul. Ngiwal, e ng sbadel a Titai Peggy Hanser, mosubed er a rebek el dekauchad el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirka el rubak a dirrek el mesubed er a Ukerdeu Patrick Tellei, Julita Tellei, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ulis Rosie Saburo, ng dirrek el sbadel a Uchermelekl Teruo Rengulbai, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Dirrariuch Kalista Yamauchi, Remesengel Isao Sato, Alons Moses, Gloria Andres Meriang, Ninu Bultebai, rengelekel a Melloms Yashiro. Aki dirrek el mesubed er a Uodelchad Tutoud Elis, Rechelluul Tarkong Elis, me mosubed er a rebek el ngalek el kirel tia el chelebuul. Dirrek el mesubed er a Dingelius Moses Iobech, Marigold Iobech, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ileakl el sbedel a Ngiratnger Iob Mesubed, a mo er a rengelekel a Termeteet, me mosubed er a rebebil er kemiu er tia el chelebuul. Mada kom kmal mesulang. Signed, Tet Singich Sato, Ngirkebai Joshua Kumangai, Rechiungel Benjamin Iobech, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Ngiratnger Iob Mesubed. Subed er a kemeldilel a Denver Sebaklim. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Itpik James Ngirachedeng me a Delegate Nei Soalablai, er a kemeldilel a ngeleked er a Denver Sebaklim, el ngelekel a Danihi Sebaklim, me a Athanasia Ngiraloi Sebaklim, el ngelekel a mle Itpik Ngiraloi. E mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a Friday, July 17, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el omuchel er a etiu el klok er a tutau, 9 a.m., el mo sueleb, 12 p.m. E a sueleb me a tedobech, 12:30 p.m., e ng tuobed el mo er a Fisheries Dock el mo er a Beliliou. A omerael a lmuut er a osisiu el sils er a 3 p.m. el mei er a Oreor. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu el beldukl er eou, me loitii a chelsengrir, e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el ulebongel er ngka el ta er kid e ngeleked. Me aki olengit er a rebek el chedemam el ngar er aika el beluu. Ngcheangel, Ruchelmiich Remoket me a Rekub, mosubed er a rechad. Adelbai er a Sebangiol, Snow Albert. Ngaraard, me a Derngebuked, el Tommy Irmengsau Junior, Rdaraiterir Yutaka Mengloi. Ngersuul, Obak er a Mechuu, el Sydney Eichi, mosubed er a rechad me a rengalek. Oreor, Ngirachekelbai Kalisto Joseph, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Ngiramuai Adelino Santos, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Senate President Hokkons Baules me a rebebil er ngii. Ngirokereng Elbuchel Sadang me a rebebil er ngii. Rengelekel a Becheserrak Etibek, rengelekel a Imeong Etibek, rengelekel a Meu Etibek, rengelekel a Remoket Rerek, rengelekel a Mobel Tilei, rengelekel a Remengesau Delutaoch, rengelekel a Kasuma Mengelil, Ngirameriang Alex Rekemesik me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad. Kadwin Ito me a rebebil er ngii. Ngiraikelau Francisco Gibbons, mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. Obechad er a Telbudel Luisa Peloi, mosubed er a rechedad me a rengalek. Beliliou, Idesiar Lester Ngirameked me a kebliil er a Ederuchei er a Ngerdelolk. Rengelekel a Ngiraloitem, rengelekel a Sulisang Ngiradonges, Etibek James Ngirachedeng me a rebebil er ngii, rengelekel a Kesiil Soalablai, a rengelekel a mle Uchelechol Juneo Sismau, Raver Smul me a rebebil er ngii, Iechadribukel Kione Isechal me a rebebil er ngii. Ngeaur, Talobechad Tongko Gates me a rebebil er ngii. Tokubets el subed a mo er a telungalek er a Keremius er a Ngersias, el mo er a Uchelsias Shallum Etpison, me a Uchelbil Tarmau Ngirmang, me mosubed er a rebebil er kid e mei me dekaingeseu. A rechedemam el mlo diak el medung a ngklir er tia el subed, aki mo olengit er tir me lak el bo lemekngit a rengrir, le ng klemengetel a subed a uchul. E bai mei me dekaingeseu, e tirke el mo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang. Signed, Sinton Soalablai. Bedel a telungalek er a Sechedui, kebliil er a Ucheliou, Ngerkeiukl, Beliliou. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, me a Risong Dennis Renguul, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a Denver Sebaklim a mlo smecher er a Sandei el mle June 21, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, July 17, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Ng kemeldiil el mo sueleb, e a beldokel a tuobed el mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang, e ng mo omedakl. A omerael a lmuut er a eua el klok, 4 p.m., el mei er a Oreor. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, kede di mo kldmokl el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong aki mesubed er kau el Dilbuked Metes Skang, Tricia Ngiraterang, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul, me a rengelekel a Ora Koteb. Aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiroteo Caleb Udui Junior, Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iecheti Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, Jan Tarkong Junior me a rebebil er ngii. Mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngeremlengui, aki mesubed er a Margaret Renguul, Liwen Shiro, Maggie Antonio me a Marensia, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai me a Maureen France me a rengelekel a Isao Sisior, me mei me dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er kau el Krekrii Aisamerael Samsel me a rengelekem, er a Alvin me a Losii, me a Lkerbes Kebei Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei, er a Aldrin, Wilfred, Mateo, Linda, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a ruchedam, me molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er kau el Betty Mongami, me mosubed er a rebebil er kau. Ras Tucheliaur me a rebebil er kau, me molturk er a delmiu e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yoskot Eltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Chelibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirngesechemong Lei En Rengulbai, Ur Oib, Lea Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Diolin Temol, Tatengelel Renguul, Danachin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacquini Naruo, Iorang Berikul, Ongetiu Ailes R. Sukrad me a rengelekel, Delegate Stephanie Ngiroimei, Iechur Oimei Daniel, me mosubed er a rebebil er kemiu. Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Anchi Tuti, Tasia Napoleon, Lavelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Pelloi, Long Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Legislator Royce Yoichi Arurang. A rukdemaol, aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Legislator McMichael Mutok, Morgan Mutok, Rechelul Keringang Metes, Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Kisley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang, Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Buk, le Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, rengelekel a Herencio Tell, Rasang Yei me a Sechesuch, Omigol Likertang, Singeo Franz, Wesley Metes, Tolei Libosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Erwin Dwight, Wiles Tmecherur, me a Nick Tmecherur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Freeze. Oreor, aki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Diratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miotl Kloulechad me a rengelekel, Kikuie Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Ollaol, me a rengelekel er a Kasue Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladik, me a Grace Rimirch, me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Jenel Oiwerang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitelaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turang Chemad Jacinta Nakata, Harue Nakata, Dil Olikong Terry Ngiraingas, Dora Benhart, Quindina Benhart Bodei, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Chewin Humang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Elbong Walter Miguel, Ngerak Rose Rechucher, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Sisior, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulechong, Sarah Kebekol, Christiana Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngelloms France, Catherine Sisior me a rebebil er ngii, Anne Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, Maria Ardechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oluachel, Kailani Kini, Dilubech Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabet Masayoshi, Juliet Eriich, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camillus, Fidela Modechel, Johnny Kesolei, Theo Sandei, me a Tarkau er a Bedebii, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, me a Albaed Lucia Oib, me mosubed er a rebebil er kemiu. A rukdemaol, aki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, Rechedesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Kaipat Ngirarikel, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Gus Towai, Dwayne Masami, Ruluked Philip, Obakelchol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Model, Jesus Sus Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Yao, Cyril Fujimi, Eric Nakamura, Kenny Eledui, Ahas Kikuo, Jani Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou, aki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, el Telatk France Beluong, Emigo Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Belelai, Narit Rebong, Mercy Sims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Ngirngetbak Number Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahue, Alphonse Samil, Elwais Samil, Einer Kebekol, Dan Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oiseuang, me a Maderengchar Kirino Nakata. Aki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbai el Erwei, er a Renguul Yusim Mekui, Ucheresomel Benhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Techur me a Udibong Basilio, me mosubed er a rechedad me a rengalek, e mei me Me dekaingeseu. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel a ta er kid er a Denver Sebaklim, el mlo smecher er se er a Sunday el mle June 21, 2026. A kemeldiil a mla meterkokl el mo er ngii er a Friday, July 17, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Ng kemeldiil el mo sueleb e a beldokl a tuobed el mo er a Beliliou, el mo tuab er a ikelesia er a Protestant el ta el sikang, e ng mo medakl. E a omerael a lmuut el mei er a Oreor er a telial sils. A lengar er ngii a rechedemam el mlo urebetakl a ngklir, le ng klemengetel tia el subed a uchul, e aki kmal aiamar, e olengit me lak el bo lemekngit a rengrir, el mei me kim kaingeseu. Ng dirrek el kmal betok a chelsang, e klou a tereter, me a re mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Johnny Yaoch, Ngirongor Doroteo Nagata, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. おいしいね。 What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why, it's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Waves of strikes against Iran. I'm Lisa Brady, Fox News. The U.S. hitting Iran for a fifth straight day with two rounds of strikes so far today. U.S. Navy and Air Force jets now striking around the clock, including daylight hours, in an effort to bring Iran back to the negotiating table. U.S. forces hit Greater Tunb Island outside the Strait of Hormuz for the first time. Iran has controlled it since 1971. Fox's Lucas Tomlinson. President Trump warning of ramped-up strikes next week if Iran is unwilling to make a deal, but saying again today they want to make a deal. Members of the U.S. military will have a new annual test added to their required health assessments, testosterone screenings. I'm authorizing a new screening program for testosterone deficiency for our service members, ensuring you have the right testosterone levels to operate at your absolute best. In a video announcement, Secretary Pete Hegseth noting that testosterone levels often naturally drop with age. The screening will only be required for service members 30 and older, and if treatment is recommended, receiving it will be up to the service member. Hegseth also says this is not about artificial enhancement. The president says not so fast after a plan to limit vehicle stops by immigration enforcement agents, at least temporarily. President Trump posting ICE cannot give up on the tactic. President Trump calling the traffic stop one of the agency's most effective crime-fighting tools, saying without it, ICE would play right into the criminals' hands. DHS says agents use the stops because you don't need a judicial warrant like you do if you go into someone's house. So that's why it's such a big tactic. The debate follows two fatal ICE-involved shootings in less than one week. Fox's Alexis McAdams. At the World Cup, Argentina just taking a 2 to 1 lead over England in stoppage time of their semifinal. America is listening to Fox News. Acting U.S. Attorney General Todd Blanche defending the Trump agenda at his confirmation hearing. I'm proud of what we've done to help American families see safer streets and to have a fair shot at the life they're working to build. And he says these are not Republican or Democrat issues, but he has been pressed on several issues, including the handling of the Epstein files release, telling lawmakers that mistakes, including unredacted victims' names, were fixed as quickly as possible. A former federal prosecutor, Jay Clayton, tapped to be director of national intelligence, also on the Hill. I will work to strengthen the coordination and communication between the intelligence community and the people we serve. I will focus on enhancing the trust of the American people in the ODNI, the intelligence community, and our federal government generally. He says he's gained national security experience through his work as a U.S. attorney with cases involving foreign terrorist groups, counter-espionage, money laundering, and the abuse of communications platforms to sow distrust. Halfway through the year, a few entertainment streaming trends have become clear. More music is being streamed than ever before, both in the U.S. and globally, according to Luminate's 2026 mid-year report. As for genre, the combination of R&B and hip-hop remains on top in the U.S., but Latin and country music are surging, thanks to artists like Bad Bunny and Ella Langley. Luminate found that nearly 1 in 10 streams in the U.S. was in Spanish. Fox's Monica DeLuca. In film and TV, Netflix still dominates in the U.S., accounting for 57% of all original content viewing time. Prime Video trailing in second with 11%, the other big names all in single digits. And it's now final in the World Cup semifinal between England and Argentina. Argentina, the defending champs, advancing to the final, defeating England 2 to 1. I'm Lisa Brady, Fox News.